कारे, काले आपणे गाम में पतरा थी नी? हाँ, थी नी। तू जिमा गयो तो कई? हाँ, गयो तो रे। मन जो साला खीर पूड़ी दमका रिया वहाँ। गयो तो। मन जो वा मल री जो मल री। बाद में नी मलेगा, थोड़ा दिन केड़े, अब फिर की जाट को। पतरा में जाओ, पतरी में जाओ। खावा पड़े के वहाँ। हाँ, सही है। कारे पीरिया, ये कई बात करी री थी? हैं? कई अड़द की बात करी री थी? मारे भी सही रे अड़द। तारे वे वदू तो आई दीजे मारे 10 किलो। अरे बा, मैं अड़द की बात नी की थी, मैं तो पतरा की जिमा की बात करी रिया है। ती मरो झट पे, थाकी पतरा करांगा न फिर जिमांगा। ना, ना, मु अतरी आसानी थी नी मरूंगा। 80 वरस की उम्र है मारी। हाँ, 80 वरस को यूं ही नी व्यो मु। हैं? पुराणो घी खादो मने। हाल तो और जीवो मु। कहती मारे मु। हाँ, पर क्या करेगा मारी बा बेटा? तो क्यों हो कुंवर? कारे, अड़द है कोनी? अरे बा, अड़द तो है, पर भाव राव आपणे जमेगा कोनी यार। ती नाटका करोगा। पेलर की भी थी ली गया था, तान नाटका करी थी इने। पाया कम जाता। जो है तो है, पर मु थाए नी दूंगा यार। कारे पीरिया, हैं? यूं कई करे रे? हैं? मु थारो पाड़ोसी है, थारे रात दन कई काम में हो मु, मु नटी रो तू, हैं? ने कई बात है, जो वेगा भाव वणेगा दांगा के। हाँ, यान तोल दीजे तू तो 10 किलो। देखो बा, 10 किलो तो नी वेगा। ना, ज्यादा ज्यादा तोल दूंगा। 2 किलो, 2 किलो तोल दूंगा, ज्यादा कोनी मार पे। और कोनी मार पे। कारे, मु के थार पे ती फ्री में थोड़ी ले रो कई। 2 किलो, 10 किलो सही रे मार तो। 10 किलो, पाया दूंगा मु तो के। अरे बा, थाकी बात मानी मने, थाके 10 किलो चाहि रिया है, पर 10 किलो थाए दी दूं, अतरा नी व्या मारे, पसे मारे भी घरे चाहि रिया है। हाँ, ने मारा काक्षा के वां ने, थोड़ी मजी जी वां ने मेलना, तो अतरा कोनी, 10 किलो कोनी, 2 किलो तोल दूं हम तो। पर यार, मार तो 10 किलो चाहि रिया ने, पर 2 किलो कई करे रे? 10 किलो चाहि रिया मार तो ने, तो तोली न जो मन तो ने, थारे नराई व्या कुंटल खाने के ने, तो दीन जो मारा बेटो है। अरे कुंटल खाण कोई नी व्या हो बा, सब विकी गया वी तो, वेसी काड्या मने, ठीक, थाके 10 किलो के करनो यार? थी तो एकला हो, वी मां ने थी एकला, थाके कई करे? थाके 10 किलो के करे? थी ने मां ने दोई तो होगा लेने। हैं, थाके 10 किलो अड़द का होगा कई? 2 किला घणा थाके तो। साल जागा थाके आखो साल भर। हाँ। ने थाके अतरा के करे? 2 किलो तो दो मु। वाह वाह, जदी फिर तोल दीजे तू। 10 किलो नी वे तो 2 किलो तोल दीजे। आज ही जाऊँ मु थारे घरे। ओ बा, कें जी रा, डबो डबो, भाव तो हुण लो। अरे भाव कई हुणे रे, आपणे तो घर की जो आते रे। दई दा पैसा तो। हाँ, नी, नी बा, ती मावा तो हुणो पेला न्याव, न्याव। अरे मु यो की रो के अड़द को भाव हुण लो, फिर बाद में मारती मगजमारी नी वेगा। तो मु यो कई रो के आपणे बताऊँ, 110 रुपया कई अड़द का, 1 किला का 110 रुपया है, जो आपणा मंडिया 220 रुपया 2 किलो का। जो हांसे पया भी लाजो, ने ये अड़द भी ले जाजो, 220 रुपया का, 110 रुपया किलो। कारे पीरिया, ए, तू अड़द वेची रो के ये कई होना का बिस्कुट वेची रो? हैं? तो भाव वताई रो के कई मारे माथा का लट्टा हेड़ी रो? पेली बात तो माथा में लट्टा ही कोनी मारे, यूं कई बातां बई री है। पोर तो थारे पे तीस लीधा था मने, जो 90 रुपया का लगाया था थने, है नी? ने ये 20 रुपया डायरेक्ट। अबे 2-5 रुपया बढ़ाओ, बढ़ाओ, 20 रुपया डायरेक्ट, 20 रुपया बढ़ी दिया थने, हैं? 1 किला पे। ओ बा, कई अड़द कई, मारे के फैक्ट्री थोड़ी लग री, कि आखा देश को अड़द मारे घरे ज पैदावार वी रो है, हैं? जो बाजार में भाव है, वणी भाव ती दई रो मूं के। मूं घाटो करने थोड़ी दूंगा के थाए। जो बाजार की वैल्यू है मार्केट में, वणी हिसाब ती दई रो मूं, थाके जमे तो लो के, नी ले तो मत लो। मारे का आइडिया हो गई छो। अरे बा, ओ लई लो, लई लो अड़द। यो पीरियो नी, ये 2 किलो राखी मेले नी, ये दूसरा बेच देगा। ने गाम में तो कंके अड़द व्याई कोनी, पसे थाए मोले लाना पड़ेगा बाजार थी, मां से जानो पड़ेगा थाए। हाँ, ने थाए मालूम है कि बाजार में तो हव नी आवे, अने पीरिया के हव व्या घर का। लई लो, नाटका मत ही करो, 110 ने 180 मत करो, ने लई लो। लिपण, तू कई रो है जंदी हाँ भर रियो मूं 110 रुपया में, ने 110 रुपया में मारो बाप नी ले अड़द। कई, हाँ, तू कई रो है, जंदी लई रो हूँ। हाँ, जंदी लेतो ही गुण हूँ। मने अड़द नी देख्या कई, मलक अड़द देख्या। हाँ, है यार। दर्शकों, अड़द व्या कि नी व्या इस ताके? आओ। ने, मारे सही रहता अड़द, 5 किलो। है, कंके व्या अड़द, कमेंट में बता दो यार माए। है, माके सही रहा अड़द यार। हाँ यार, आपणे अड़द नी व्या यार, 5 किलो सही रहे। बस यो करो कि थी कमेंट में 5 लिखी दो मारे, तो मालूम पड़ जाएगा कि अणी नाम का दर्शक ने मारे 5 किलो अड़द तोड़ लिया। 5 लिखी दीजो कमेंट में, कई वीडियो देखी रहंदी आखिरी तक। कमेंट में 5 लिख दीजो। कई, वाह, ने वीडियो ने लाइक ने शेयर ने सब्सक्राइब कर दीजो। ये बा ने ये पीरियो ने घणा कई माथा फोड़ी करया करे। ने ती तो मारी बात मानो, ने वीडियो ने लाइक ने शेयर ने सब्सक्राइब कर दीजो।